طبيعي مني يغارون، للمستوى اللي وصلتو صعب توصلون. هادي يا ابو علوش، هادي. تحية من عيون استاذ احمد سلو. الله وشباب المكسو. والعيون حسين ابو يوسف يقول بجمع الالفينات. وادعس يا ابو علوش، ادعس. الله. تحية بخشة البارودة لعيون هوكر محمد. اراس محمد. ادعس لعيون عبود الشام. يلا مجودي. شمر زنودك وامشي بساعك واقطع رجل الداس بكاعك. الله علي مكسو. هذه وخبر عاجل، الله والمكسو للصبح. يعني ملك الدولار. يعني التشيك مفتوح يا ابو علي، البنك المتحرك يضخ للصبح. شباب الرماكة، الشيخان، الله زنار العمو، المعلم رستم وبال 20 دولار. الله يا المعلم رستم. ابو فلك الرماكي، ابو فلك الرماكي. يعني للمكسو للصبح. شيل. الله يا حميد الحدو للصبح. روح. ابو فلك الرماكي. ابو فلك، ابو فلك. والله سردار. لعيون علي الشيخ ياسين. من المكسو للصبح. روح يا ابو علوش. يا الشيخاني يا ابو نجم، حبيبي والمعوفو. الشيخان الله والشيخان. ها. يا الشيخاني يا ابو نجم، حبيبي والمعوفو. الله الهجار. ادعس يا ابو علي. يا شباب فضونا الساحة. على طلب ابو يوسف فضونا الساحة. بعد عيني يا ابو نجم، حبيبي يا شيخاني. الله عيون ابو نجم الشيخاني. تعزف لي عالزمارة بس بالغالي جيكارة. لحبك يا ابو نجم، للموت مو خسارة. عيون ابو نجم وللصبح. إيه. تحية عالهادي. تحية الشيخانية، شيخ المكاتب. عيون ابو نجم الشيخاني. اول بالدولار، وثاني بالدولار. هوزان الخلجي. الله والشيخ الطاب. بيت الشيخ الطاب. وعيون كادار السمعيلي. ويلي ابو نجم، ها. يلا يلا، زمان اول تحول، بس حاصرنا الاول. ايوه. جميل ويا ابو محمد، الله حي الأم.